So guys, finally Mariani pongji se etia. Etu pongji kena ghor de, sir khan ghor de aji rest kuribo. Aji rest kuri kena fourth zero de Kohima side de kali morning move kuri jai ase. Kote birai ase, kote buhi ase, sob apni khan osor de pongjai dibo. So family members man sob ek logote birai nisna hobo karne koina etu janai di ase. Etu beside every place kon kon mati na ase, etu jaga de visit kuribole shuru kuribo. Voice raise kuribo, public man sob ke bhal din ahibo karne dukh pa jaga de pongjibole ready kurina birai ase koina etu janai di ase. Oh, acha, acha. Mariani, Mariani, guys. This is Mariani. Mariani. Aru yate para jaise koile 17 kilometers, Jorhat. Mariani city te pongji ase, guys. It's a good place. Market khan moja dikhi pari ase. Pochra area. The peaceful place of Mariani. Finally, pongji se jaga town koi thaka. Etia ghor kiman deri hobo sabo. Olop scenery khan logot compare kurle olop standard dikhi ase etu jaga toh. Assam hisab te koa de. Nagaland te compare kora toh nohoi. Manu bi ena rush ase. Yes, guys, feel so blessed. Like, Mariani te pongji se, ekdam special dish ase. Naga manu kina banai ase, etu system de eninga pai ase. So, bastenga para mas banana, apni khan opor dikhai di ase, etu jun banai di ase. Specially raja marcha. Moi tu Mariani te pongja nisna bhabna thaka nai de, eninga special serve kora time te pura Naga dish para yate serve kuri ase. Apni khan ke na dikha age de ekta koi di ase, moi khan la sir ekdam enjoy kuri ase, ta amar kotha kobole time na hobo, tai se bhuk lagi ase na, sabji bi taste hobo. Anyway, like, Mariani te pongji se, moi Assam jaga te pongji se, enei bhabna kuri se, sir osor te pongja to. Hoile bi, like, Assam te pongja nisna thaka nai. Why? Because etu la family members khan to yate bro aru sis duita yate pai jaise. To etu khan to Sumi khan ase. Ta khan yate boha laga ase. Eman bhal para buhi ase koina, na? Etu koa hona time te bishi khushi pai ase. Tai jun para service di na ase. Moi jun to etia to bhat khabole time hoi ase. Ta khan etu ulai di ase. To tinta charta plate to khabo nisna. Anyway, brother, kene yate buhi kena kiman sal nisna hoi ase? Yate buhi kena to 2 sal nisna hoi ase. Hoile bi mane Assam te boha nisna nohoi. Nijor jaga te boha nisna, Dimapur nijor bosti te thaka nisnai bhal lagi ase. Acha, acha, acha. To sis bi olop kotha to kuribi na bishi. Acha, apni to Sumi kotha para kuribi. Moi to janibo aram se. Mohan pongjaro kine lagise? Apni junko olop to disturb hoise bola. Moi to apni to Sumi para apni reply kor de. Moi to Nagamese para ko. Yes. Apni kine lagise? Mohan sir, moi jun achanak te pongji jaise to bishi dukh dise bola. Nan, kum sha wa, alo wa, no ko ne ke kum le. Lo mushkim jiba lo manik le aske. Thank you so much. Aro, like, yate buhi kena kine lagi ase? Yate Assam jaga te ekta ase na, bishi bhag to Assam ase, Naga ase, bishi bhag to koi do na. Hoile bi yate apni jun aha to ekdam we feelings to hoise na, family ekta nisna hwa dem. To, Assam to, India to ko sing ke. So, apni kineka experience kuri ase? It has been 2 years apni yate buhi kena na. So, kineka yate bhal ba buhi ase nai? Ite ne ilke morin la bazar lo men. Kila mo chomo ke mo, hila po ni te ya shwe pelo. Ite ki mo na shi shi, ho ki lo shi. Thank you so much. Thank you, brother. Apni eku kobole mon ase? Like, aro apni paise ki, moi ke to ekta, like, family members ekta log paise ki, apni to moi dikhi thaka manu ase to, subscribe kurina ase to koina, tai bi etu brother para enia paise. So, ekdom we feelings. Anyway, apni eku message dibo? Moi to mane enika believe thaka nai. Mane moi, sir to mane brother to jana manu na. Hoile bi, moi to moi YouTube te sai thake. Etu to ekdom bhal ase koina sai thaka to, achanak te moi la ghor punchi thaka to khushi to ki kobo? Kobole eko nai, etia mane ahi kena ete moi la ghor pai ja to bishi khushi. Aro aji aha nisna aro second time log pa time te bi eneka khushi te log pabo koina. jana dise. Bhal time thakibo karne na. So guys, mohan time, bhal time jai dia, apni khan opor te pong jai dia ase. Tahan service ya ase la kotha ba. Last finishing koi dibo. These are my own brothers. Etu tai mera bhai ase. Moi tu plains ekta ase de. Sobe jane Deep Saikia ase. Assamese ase. Assam pora ase. Etu duita tu Dimapur pora ase. Kun bi hudi dile bi moi takhan logote relation ki ase na? Since the last 15 years takhan moi la family member ase. Etu bishi kahani ase, koile tu apni la video tu 3 ghonta bi kobo lagibo. Acha, acha. Etu next time te ketiaba kobo. Etu duita manu pohila ahi kena, kineka hobo Assam, Nagaland ekta different, takhan Dimapur pora ahise, takhan by profession yate thaki ase. Moi bi frequently Nagaland te berai thake. Eneka berai kene thaka time te mokhan log pa, tai la kokai bi Noklak te ase. Khetoshi koi kena na, mokhan tu John mate tai ke. Acha, acha. Tai tu moi logote 10 years age pora ase. Acha. To moi laga ghor tu adha Nagaland ase kobo gole. Ha, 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 ha. To manu khan bi jani thakibo, ki ki kori thakibo, moi Nagaland te kile iman close ase. Moi Assam te bi Nagaland banai kena ase. Etu moi laga, moi proud kore. Because we are living like a family na. Etu Nagaland Assam ki ase, ekta political boundary ase o. Tai laga khun katile bi lal ulabo, moi laga khun katile bi lal ulabo. Etu pora moi, etu apni laga etu video pora moi sob ke ekta message dibole ase na. Ketia bi mokhan nijor majote eku jhagara koribo nalage. Jeneka tai khan aji Dimapur pora ahi kene Mariani te comfortable koi ase. Yes. Moi aji Mariani pora jai kene Mon te comfortable hoi kene ahise. Western Nagaland te. Ami khan eku dukh poa nai. Ishwar monor pora gari tak bi mokhan eku dukh dia nai. Yes, yes. Itu ase confident. Aru moi Nagaland te eneka freely freedom le berabole keneka mon dangor kore, plains manu ekta. Kile mane moi beya kam kora nai, public la kam kori ase, public la blessings ase. Itu ase mokhan laga takot. Aru takhan sabi, takhan nijor Simi kotha para bi koise. Poila to moi laga itu buari kobo na, bhai laga maiki ase. Tai tu Nagamese bi thik, yate ahi kena Assamese bi thik hobo na, Nagamese thik hobo najane. Simi kotha pora bi takhan moi ke koi thake. Hoile moi ke bi takhan Assam te Deep Jimomi koa nisina kotha ekta hoise. To etu Nagaland Assam eku nai, etu political boundary ase. Aru eneka manu khane Nagaland aru Assam te thaki kene ekta brotherhood aru bonding banai ase kobo pare. Moi bi proud kore, Deep Saikia Jimomi koile bi kobi nai, eku nohoi to. Hoise? Yes. Yes, yes. Eneka. Thank you, thank you so much. Feel so blessed. Like, aru etu brother pora, etu ghor malik brother pora ki koise, moi etu ekta point to ketia bi napao la ekta koise age te. Moikhan ketia milise, log pa sa koa la kotha. Nichu bhal thakise koile sob jaga te bhal ase. Nichu he bhal hobo lage. Ekta bia ase, ekta bia ase, etu tu nichu bia hobo koa ase. Aru bia ase koile sob jaga te bia log pabo, bhal ase koile bhal log pabo, aru bhal manu ase koile sob jaga te peace, bonding, serva koa nisina enia banabo paribo koina. Assam te takhan relax pora, ekdam aram pora yate professionally takhan ki kam kuri ase etu jaga te, aram pora boha aru sob pora bless kura, aru neighbors khan age te bi ahi kena yate bohi kena kotha kurina ja khan bi dikhi ase. So, feel so blessed. Apuni jun ke bi log pai na khushi paise. Bhat khai lobo, deri hoile serva sob khabo la, kile bole over taste banai ase na. So, khabole shuru hoi ase, guys. Thank you for watching. Always support by like, subscribe, and share.